Tarararira, tarararira. Minchia, oggi c'era l'acqua che veramente faceva nicchia schifetta, vero, vero, Sarita? Certo, tutta quella gente che ci pisciano, ma non è giusto, perché uno, minchia, va a mare per rinfrescarsi un pochettino e uno magari, minchia, si inquina magari iddu stissu. E poi io che piglio quelle cozzole. Sarita, viri ca a pasta sta vugliennu ccà, eh? Chiami a carusica ca fra un pocu la scinnu. Che c'è stu bruricellu che vinni sapurusu, oggi n'ama arricriari pi daveru, va. Minchia, botta di sangu, mi stava arrustennu un itu ccà. Chi avi che ti dico di ittari sta padedda senza manicu e ancora tu non la jetti, ccà. Mah. Tarararira. Sarita! Sarita! Ma nel fassumauru ci possu astutari? Perché mi pare bonu già, eh? Minchia, sta facennu un ciauru questo. Mi s'arrichia, oh. Oggi mi devo arrichiari, va, oggi m'arrichiu. Ma i carusi unni su? A mari ancora su. Sti disgraziati, ci dissi che all'una ce la calavo la pasta. Ora u spaghettu che fa, non ci 'ncoppola? Mah, ca si la mancianu 'ncuppulata, iu mi la manciu caura caura, non m'interessa. Ca poi o si la scoppanu loro o si la friunu. Ma chi stai arrustennu, le opi? Ma su c'è tuttu stu manciari? Vedi che ci sta chinannu nti l'aricchi, ma allura u culu chinu fa jittari cauci. Allora c'è bisogno che ci calavo la pasta? Minchia, u telefonu. Minchia, all'una e un quartu. E cu ci l'ha questu sbaddu? Mah, niente, niente, lo sto pigliando io, lo sto pigliando io. Pronto? Pronto? Minchia, non mi risponde. Sarà quella della zita di mio figlio, s'affrunta, sente a me, lo so. Quest'autra ci mancia, nica nica. Pronto? Gesuadda? Cu è? U cavaleri? Oh, cavaleri, buongiorno! A st'ora? A st'ora mi telefona. Dov'è? Nto bar. Ah, si sta pigghiannu un biritivu allora. Nto bar ccà, do Paradisu d'aranci? Ah, un m'è dau qualcuno qua. Sta vinennu di mia. Minchia, di mia. Saridda, ammuccia su fassumauru. Ca oggi è annata, mi pare che anche... No, stavo dicendo, lo sento lontano. A me che vicino lei. Sì, sì. Ma non la sa la strada? Ah, e va bene, ora ci spiego io allora per telefono. Lei, niscennu dû bar, stassi attentu ca ddocu s'ha rumputu l'ossu dû collu. No, tutti quelli che vengono da me ddocu si rumpunu u coddu. Lei, niscennu dû bar, prende, c'è la via Pisciabroru. L'avi presenti Pisciabroru? No, ja si voli. Pisciabroru, Pisciabroru. Lei cammina dritto di ddocu. Chiamanti, ora c'è la via dei Stummi. No, cu n'occhiu. Cu n'occhiu. Lei girando poi della via dei Stummi, vede che c'è una bella villa. Bella, tutta china di avuli, fiori, però chi non è da me. Ah, cavaleri, quannu passa di sta villa, stassi attentu ca ci sunu deci cani. E siccome li lassanu strugghiuti e muzzicanu i cristiani. Va, su lei non si scanta, può venire. Lei viene, no? Gli pare che ho detto no. E dopo vede che c'è una casetta abusiva e ddocu ci stamu nuatri, va bene? L'aspetto. Su non si mancianu i cani. Mih, chi longu, oh. Sarina. A mia mi sapi che chistu mi porta qualche tanticchia di disgrazia, sai? Di ogni modo, dai, che viene scappiamo, ne scappiamo, ora sta vinennu qua. Ora n'avi a fari vilenu, di sicuru. Ma poi che c'è sto socio, minchia, chi dici che mangia, pistia? Ma Sarita, chi ci cuppu iu? Ma cara per frigidaire, e nesci questa ugghia, nesci puppettuni, li luviri, e ci l'ama a fari viriri cu semu nuatri macari, no? Picchì è cavaleri, e iu sugnu ragiuneri, e chi fa, n'arragiunu? E comu s'arragiunu? Avanti, nesci, nesci tutto il bene di Dio che abbiamo. Avanti, macari cambiali, nesci. Muta, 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 che c'è? Minchia, ma i cani u muzzicanu, oh. Oh, cavaleri! Minchia, ma è tutto sudato, lei. Buongiorno, sì. State squagliando cu questu cauru all'una e un quartu. Ma che avete? Che siete imbunuti, pari ca state dicendo a mercatino state andando. Ma cosa purtati, i polli? I polli? Mi resta a me, scarricamu, scarricamu ccà. Champagne, ma dove sto venendo? Chi è di matrimonio, lei? Ma lei mi sta offendendo, mi sta offendendo. Ah, ma ce lo sto dicendo, lei mi sta offendendo. Pacienza, annicchedda mi sto offendendo per davvero, ah, ce lo dico, va. Comunque, assittamini, ca, ma poi che poi, anche cannelloni ha portato, ma zozzo, ma chi ci pari che noi siamo morti di fame, ccà? Avanti, assittamini, assittamini ca la tavola è pronta, avanti, accuffulamini. Signora, lei si vuole assettare qua? Sua suocera di fronte, se la mettesse di fronte, no? Camminate, li amo quannu mancia. Avanti, cavaleri, ci rattassi nta pasta perché se la mangia bella calda calda, eh. Avanti, buon appetito a tutti, va. Ehi, e chi stanno abbiando, puttacata intera? E vediamo chi è, ca sapi, cavaleri, ca di coppa e coppa ti vengono sempre comitiva, amici, parenti. Quantu m'addugnu cu è, va. Siamo della polizia, zia. Che va a dire? Picchì tacca, chi te va a dire, va? E chi vuole lei? Mi scusi. Lei ha costruito abusivo, sivo. Sì, beh, sono abusivo, lo so. Mi segua, segua. Lo devo seguire. Perché, ma io qua stiamo mangiando, cioè... Mi segua, segua. E va bene, lo seguo, non c'è bisogno che mi tira lei. Lo tiro, lo tiro. Sugnu iu. Cu è? Ma lei lo sa chi sono io? Cu è, cu è? Non lo sa chi sono io? Ma cu è, cu è? Cosa sugnu? Ma chi era un oggettu ca sugnu? Lei no? È abusivu, sivu. Come siamo, va? Mi semu, semu. È il momento che avviso macari la mia famiglia, no? C'è bisogno, vengo, vengo. Si muvissi, issi. Minchia, ma chi è destinu? Sanna cazzi, assi. Non lo so. Voglio un cavaliere che mi porta sta camurria. Sarita! Ida, ida! Cavaleri, ma scusati un pochettino, qua ci sono degli amici, mi devo allontanare, va. Forse non s'arricogghi, cogghi. Forse ca vegnu, non lo so però se vegnu. Non veni, veni. Lei si conosce? Si conosce, usci. E se conoscesse, va bene. Avanti, andiamo, amo, amo. Andiamo, andiamo, e che posso fare io? Mi resti in mano, ano. Ma chi mi sta mettendo in manetta? Caccietto, ietto. Che bisogna mettere in manetta? Lei è abusivu, sivu. Ah, va, ci pare che scappo. Abusivu, sivu. Abusivu, sivu. Ma semu nel 2000, ma aviti la testa china 'i pila, oh.